Waziri wa ukari bwa ndeni, Profesa Kithure Kindiki, kiri gutumira mainya maranenkeretwe gisheria, gicunci gia 14 cap 1 ya uruti ngugi bwa ukari bwa ndeni thirikari nene, naumbite gwikira ngazeti-ini ya thirikari guntu kwa imbia kwa wathani Kenya ngima. Aria kiri kumurika buria Tharaka itethekete kiri ugai bubu, twambiririe na sub county ya Tharaka South iria inenkeretwe location cia imbia inya. Ni riogo location ya imbia ya Rukuri-ini iria irari sub location ndene ya location ya Nkondi, location ya imbia ya Kamatungu iria irari sub location ndene ya location ya Marimanti, location ya imbia ya Kithigiri iria irari sub location ndene ya location ya Marimanti, na amwe na location ya imbia ya Rukenya iria irari sub location ndene ya location ya Ntugi. Sub location cia imbia Tharaka South kenda, itwambirite na sub location ya imbia ya Karwamba kuuma kiri sub location ya Nkondi, sub location ya imbia ya Karigiro kuuma kiri sub location ya Rukuri-ini, sub location ya imbia ya Mutakiri ndene ya location ya Matakiri, sub location ya imbia ya Kibong'ei kuuma kiri location ya Turima, sub location ya imbia ya Kongoni iri location ya Karocho, sub location ya imbia ya Nkomaru iria ukaigua iri location ya Kamatungu, sub location ya imbia ya Igumo iria ukaigua iri ndene ya location ya Kithigiri, sub location ya Gachigongoni ndene ya location ya Ntugi, na sub location ya imbia ya Kithiori ndene ya location ya Rukenya. Tuthungira sub county-ini ya Chakariga, yanenkerwa location cia imbia inyanya. Twambiririe na location ya Kithino iria irari ndene ya Tunyai location, location ya imbia ya Kiboka iria irari ndene ya Murinda sub location, location ya Gakurungu, location ya imbia ya Kiboka iria irari ndene ya Murinda sub location, location ya Gakurungu, location ya imbia ya Mareba iria irari ndene ya location ya Tunyai, location ya imbia ya Kathandeni iria irari ndene ya Kamarandi location, location ya imbia ya Changa iria irari ndene ya location ya Nkareni, location ya imbia ya Mitani kuuma kiri location ya Chakariga, na amwe na location ya imbia ya Nyakinjeru iria irari ndene ya location ya Nkareni. Tutuke mwanka sub county-ini ya Tharaka North, aria nogo kwamatira banenkerwa division ciiri. Division ya mbere na Kathanga Chiene igititwe kuuma kiri division ya Gatue, na division ya ciiri ni division ya Urangiti igititwe kuuma kiri division ya Mukothima. Sub county ya Tharaka North yanenkerwa location ithatu cia imbia. Ya mbere location ya Twanthanju, iria irari sub location ya Twanthanju ndene ya location ya Kathanga Chieni, location ya imbia ya Kamwatho iria irari Kamwatho sub location ndene ya location ya Maragwa, location ya imbia ya Mauthini iria irari sub location ya Mauthini ndene ya location ya Kanjoro. Tharaka North yanenkerwa sub location cia imbia 10. Twambiririe na sub location ya imbia ya Mukendio kuuma kiri Gatunga sub location ndene ya location ya Gatue, sub location ya imbia ya Kiombe kuuma kiri sub location ya Kanjoro, location ya Kanjoro, sub location ya imbia ya Maranthio kuuma kiri sub location ya Kathanga Chieni, location ya Kathanga Chieni, sub location ya imbia ya Gacheoni kuuma kiri sub location ya Twanthanju, location ya Kathanga Chieni, sub location ya imbia ya Kirimbo kuuma kiri sub location ya Kamagura ndene ya location ya Maragwa, sub location ya imbia ya Ndioni kuuma kiri sub location ya Kamwatho, Maragwa location, sub location ya imbia ya Iriani kuuma kiri sub location ya Mukothima, location ya Gikingo, sub location ya imbia ya Karuteni kuuma kiri Kirundi sub location, location ya Thiti, sub location ya imbia ya Urangiti kuuma kiri sub location ya Ntoroni, location ya Ntoroni, na muthia sub location ya imbia ya Kamarenge kuuma kiri sub location ya Mauthini ndene ya location ya Kanjoro. Na kuringana Tharaka ya Thagichu banenkeretwe division imwe ya imbia ya Thagichu North. Arinya bombete kunenkerwa location cia imbia inya, iri location ya imbia ya Gachigongo iria irari sub location ya Gachigongo, location ya imbia ya Kanyangia iria irari sub location ya Kanyangia, location ya imbia ya Gatoroni iria irari sub location, location ya imbia ya Kamaindi iria irari sub location wana nio, na bari na sub location cia imbia ithanthatu, iri sub location ya Gankanga, sub location ya Kamayagi, sub location ya Chaitungu, sub location ya Kamwerini, sub location ya Turamura, na sub location ya Gatundu. Nkiripotera Getu FM kuuma Tharaka ya Tharaka Nithi na Tharaka ya Thagichu, mbita Muriungi Makunyi.